Dee jiök ni biakä mal. Biakä mal, biakä mal ɛn dämandun yɛɛr. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 27. Mi la cäŋ guudiɛn kä pay rɛw ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Cä ben kɛ lɛr te lan bäkɛ lɛr cum ni kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn nir ni diaal bun da̱ŋ diɔk te lan ka nir ni ti ji̱ pal. Nir ni te ko̱r gua̱n diaal dee jɛ bo̱r kɛn kɛn jath piali ma yo. So nir ni diaal division 20, nir ni te kä social media tin gaŋ cuɔ̱ŋ nuɔrä. So lar yɛ te sluac diaal gua̱n kun da̱ŋ diɔk diaal. Ɛn a walɛ kɛ cäŋ 27. Mi luni guut pay rɛw. Ti kɛ diɔk ti bä ruac kɛ kɛ. Duni ɣöö kan ruac kɛ diɔk ɛ tɔ̱. Ɛn biakä mal ci ram kɛl ben so cɛl gɔaa. Lan bä kä bä kuɛn ɛ rɛ jɔŋ. Ɛ kan wä kɛn ti diaal tɔ tëëk mi bä la̱r kɔn kɛ nhiam ɛ kan agenda ni da̱ŋ diɔk tɔ kan an lat duni wä bä ɛ kuɛn agenda ni ala agenda ni da̱ŋ diɔk tɔ bä ruac thi̱n. Ɛn bä ruac ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛ kui̱ gua̱n tɛɛr kä wä gua̱n tɛɛr ɛŋa. Ɛ kä gua̱n tɛɛr tin lät ɛ kɛ ŋuuni. So ɛn ɛmɔ ɛn wä gua̱n tɛɛr ɛŋa jɛn bä ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä la ni ruac kɛ jɛ ni ciaŋ duni wä ba remind kɛ everybody mɛni bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ wä lɔɔc nath. Ti ram mi dɔ̱k kɛn wä lɔɔcdä kä ta̱a̱ la na latdɛ wä lɔɔcdä bä mi la na lat ni ciaŋ. So bä ruac walɛ kɛ wä gua̱n tɛɛr ran ŋa. Kɛ ŋu pɛl kɔn ɛ jɛ mɔ. Especially nɛy tin te kä Ethiopia kɛ nɛy tin te kä South Sudan. So bɛ nyuɔth wä gua̱n tɛɛr ran ŋa. Kɛ wä gua̱n tɛɛr ran kɛl. Ɛ mɛ rɛwdɛ bä ruac. Kɛ mɛn waŋ lɔc nath kä social media an gak naak jɛ mɛ guiy yɛn a gak naak kueth kɛ community ni kueth kɛ individuals tin kun a betray. So mɛn waŋ lɔc nath bɛ lat yɛ, bɛ gua̱a̱t tɔt bɛ lɛl thin kä ta̱a̱t ŋa̱c jɛ jɛ mɛn lat lɔc da̱a̱ waŋ kä diɛ waŋ lɔc nɛn ni ŋuan bä. Ɛnɔ, agenda mɔ cɛ mat kɛn ɣöö nɛy tin ɣɔr kɔn cuc kɛ. Ku wël cuc di nɛy tin ɣɔr nuɔ̱ɔ̱r tin dör kɔ̱kiɛn tin go̱rɛ dee nuɔ̱ɔ̱r dee kɛn kɛ ɣɔr. Tëë mi cuc kɛn tämɛ mɛn ku wël cuc ŋu bɛ lat kä agenda mɔ. So agenda in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ guutdiɛn, bä ruac kɛ kui̱ kä riɛk in tuɔɔk kä Gambɛl. Kɛn wä riɛk mɔ in tuɔɔk kä Gambɛl ɔ ŋa bi luaŋ. Inɔ bä ca̱rä bä la̱th thi̱n bä. Ani banɛ ku wä thi̱n cɛ mɛn ŋäc kɔn. Duni wä ka̱n kɛn lat kɛn agenda in tëëkɛ mi tɔn mi go̱o̱r wä bä lat kɛ nhiam. Ɛ la mɛn dee remind kɛ yɛn nuɔɔrä. Ɛn dor wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ɛn family kuanɛ kɛm ni kä individual household. Ɛn family mi jɔɔc ɛ family mi di̱i̱t mi tekɛ gaat ŋuan. Bɛ dhil te nɛ ŋuan ti bɛ tekɛ dɔ̱r, bɛ tekɛ yɔ̱ŋ, bɛ tekɛ ram pɛl pɛl, bɛ tekɛ ram rup rup. So kä nɛ ŋuan ti bikɛ dhil te thi̱n. You know, kɛ ɛn individual family mi te nɛy ti ŋuan, mi tekɛ nɛy ti ŋuan wä nhiam, nɛ ŋuan wä nhiam. Bɛ dhil te ram yɔ̱ŋ, bɛ te ram dɔ̱r, bɛ te ram pɛl pɛl, bɛ te ram rup rup. Kä nɛy tɔ̱ bikɛ te thi̱n. Ɛ nyɔk nɔmɔ ɛ family mɛni weni kä tribe, every tribe tekɛ thi̱n nɛ ŋuan tɔ. So bä ku ben kä agenda ni kɔn. Ɛ guamɛ ɛ la guan tɛran kɔn ji̱, ɛ cɛn wä päl ku guan tɛran kɔn ji̱ South Sudan. Kɛɛl kɛ ni tekɛ Ethiopia ti la nuɔɔrä guan tɛran kɛɛl. Ɛ kɛl bɛ lat yɛ yɛn nuɔɔrä diaal liɛŋ jɛ mi ji̱ raan Ethiopia bi liŋ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä tɛrɛ tekɛ Sudan ni ɛ jɛn jiäk mɔ ni kɛ Ethiopia ti thi̱n. Kɛ ni ji̱ raan Sudan kä tëë wi̱i̱ jiäk ɛ bɛc gua̱a̱ mi bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä jɛn tɛrɛ ti thi̱n bä the same to tɛrɛ tɛnɛ ti thi̱n. Ɛ mɛ lar jɛ tɛran ɛ kɛl kɛ jɛ kä la na tim yɛn ni ciaŋ riɛt mɔ ɛ wä tëë nɛy ti ba̱a̱ yɛ bi na nɛn. Ɛ dɔ̱ bikɛ tɛ̈ɛ̈n dee ram mi ci thia̱a̱c mi ci wä kui̱ ja̱a̱n ni kä South Sudan. Especially kä nɛy ti cɛ ŋuɔk border. Dɔ̱ dee ji̱n ji̱ ka̱ny dee ji̱n lɔaa ni in tekɛ border Ethiopia. Bi jiäk raan cɛ ɛn dee raan support ram mi tekɛ South Sudan mi ci thia̱a̱c mi la Nuɛr wee. Kä bä ben gaak guam cɛ ɛn bɛr support ɛn mɛ lɛt bɛr ɛmɔ jiäk. Kä jɛn the same thing ci mëë can ŋa̱c ɛn wä kä nɛy ti jiäk kɛn mɛc kä Pochalla. Ala puɔth kɛɛliw mɛn di kukɛ ham ala mɛc tin kukɛn ko̱r lɛ bɛ tɛɛrɛ bɛ la kɛn nuɔ̱ɔ̱r ya käp ko̱r ala cikɛ ci lɔcdiɛn cikɛ buɔ̱m kɛn bɛr. Ɛ ɣöö tekɛ mɛc kä mɛc jek kɛn kɛ kä Pochalla kä South Sudan. Pochalla kua mɛc di jek ni thi̱n. Pochalla dee tekɛ source dee tekɛ direct relationship kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bɛ kɔk mɛc kä Russia ɛn la mɛc wi̱i̱ a kɔk thi̱n. Cɛ dee tuɔɔk kä thilɛ airport kä thilɛ international trading system. Ki thil international system mi dee jiɛɛn a bɛ South Sudan gɔl a bɛ wä direct. I̱ kɛ kɔn bɛr Pochalla a wä nɛ kä ŋa̱t kä Russia a bakɛ mec kɔk ba nööŋ direct to Pochalla cɛ dee tuɔɔk. So mec jek kɛn kɛ kä South Sudan Salva Kiir Mayardit. Mec ti Salva Kiir kɛ nööŋ kä bɛ näk Nuɔɔrä, bɛ kam ɛn raan mi ci ben mi go̱o̱r wä dee Nuɔɔrä wä luaŋ ɛ näk, bɛ moc kɛ mac. So mi nyuɔ̱n ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛ jɛn Kiir Mayardit, ɛ jɛn näk kɔn kä South Sudan, cɛ mi ŋäc kɔn ɛmɔ, kä ɛ jɛn guur na bä, bɛ na bɛ näk kä Ethiopia, kɛ nɛy ji̱ Ethiopia bä kɛ Nuɔɔrä. Kä bɛ refugee South Sudan bɛ ben jek bä rɛy Ethiopia tin ca host. Nɛmɛ, specifically nɛy ti kualɛ lat ɛn täämɛ, kɛ Ciɛ Mar ni Ciɛ Ja̱a̱n kä Gaa-jaak. Mi ji̱ raan Ciɛ Ja̱a̱n mi liŋ video nɛmɛ, liŋɛ gɔaa, bɛ jɔw rɔ pal piny ma gat cɛ gua̱a̱r. Mi jiäk lɔcdun kɛ ɣöö la kɔn ben nak ɛ Bär, la ya kap kɛ ko̱r ni run ba yɛ ben näk kɛ Pul Dɛŋ kɛɛl kɛ Ciɛ Rɛŋ. So mi jiäk lɔcdu kɛ ko̱r ɛmɔ, cu nhɔk i̱ bi lɔcdu gɔaa kɛ ni tekɛ Mathiaŋ, tin te kɔr Ezekiel Lo̱l Gatkuɔth kɛ ni Nyan Nath Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Kɛ ɣöö jɛn the same thing latkɛ kä Ethiopia, guamɛ jɛ latkɛ mɔ guami. Mi ji̱ ram kä ni tɔ support, cu ko̱r ɛmɔ cu lat ca mi jiäk lat Bär, cu nyieeny kɛ Bär. Kɛ ɣöö ji̱ raandiɛn. Inɔ. Nɔmɔ jɛn kuil nyuɔth gɔaa ni wä kui̱ kɔn gua̱n tɛ̈ran. Gua̱a̱ mɛ bi raan nɛn, lar jɛ ram mi mɛ tekɛ South Sudan i̱ gɔaa mɛ te kui̱ Salva Kiir Mayardit gɔaa mɛ lätdɛ. Kä bɛ ben wi̱i̱ ɛ gua̱a̱ mɛ ca na näk Bär jiɛk mɛ lät Bär. Kä jɛn the same thing kɛn nɛy ti kɛl. Duundɛ nɛy ti kɛ Bär, nɛy ti kɛ Ja̱a̱ŋ, nɛy ti kɛ ji̱ Ethiopia, nɛy ti kɛ ji̱ South Sudan. But mɛ lät kɛnɛ, ɛ kɛl mi kɛnɛ lɛl kɛl. Luäk kɛ rɔ kɛ kuak tin kua na la näk kɛ yio̱w kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö jɛn Salva te yio̱w bä. Ti kual ben gup kuar, ti la kuar federal, ti la nööŋ kä central level, dee Gambel ben gaŋ. Ba kä moc kɛ yio̱w. Yio̱w tɔ, tha̱a̱ŋdiɛn thol kɛ Bär, tha̱a̱ŋdiɛn jiɛ kä Ja̱a̱ŋ. Mec ti kuan nal ben näk kä kɛn dee tin ku ko̱r lɛ bɛ luaŋ jiɛ kä Ja̱a̱ŋ. So dee Ja̱a̱ŋ kulɛ kään i̱ cie gua̱n tɛ̈r di. Inɔ, mi nyuɔ̱n ɣöö mi ji̱ ram mi kus kumɛ South Sudan support. Thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee i̱ ben opposite kä mɛ lät Bär. You are the same. Kä jɛn gua̱n tɛ̈r nɔ. Mi ci ŋa̱c mi cɛ nɔmɔ bi ŋa̱c gɔaa ni ram mi tëë tɛr kɛ na guam kä Ethiopia. Bi ŋa̱c mɛn South Sudan bä tëë kɛ tɛr kɛ na thin. Ram tëë tɛr na South Sudan jɛn tɛr kua filɛ ji̱ Ethiopia. Bi ŋa̱c mɛn ni ji̱ Ethiopia bä tëë kɛ tɛr kɛ na thin ɛ opposite kä na. So guam mɔ mi ci kɔn ŋa̱c gɔaa canɛ ŋa̱c kɔn nuɔrɛ cɛ wä lɔcdan. Jɛn gua̱th banɛ rɔ kul luaŋ jɛ. Banɛ rɔ kul luaŋ di. Ɛ lat mɛ, ɛ lat mi dee yɛn lat bum, yɛn ɛ in te ro̱l bo̱o̱ny. Kɛ ɣöö mɛn la na la dee yɛn lat bum kɛ jɛ, yɛn kɛ yɛn country dɔ̱diɛn kɔn kɔn ji̱ South Sudan. Ɛlɔ̱ŋ thil mi dee ni naŋ kä duundun. But mɛn naŋ ni duundun ɛ kui̱ kä ko̱r in tɛɛr yɛn guam mɔ kɛl, näk yɛ kɛ kɔn ram kɛl, kɛn yɛn wä rɛ kɛl wä kɛ ni näk tɔ. Rɛwdɛ, ɛ la liaadun, wëë bä, Bär bikɛ wä kɛm, bikɛ ji̱ South Sudan kua ŋa̱cnɛ kɛ fear of ji̱ ti liip ni ɣöö mi South Sudan gɔaa cɛŋ kɛl bikɛ ro̱d diɛ ri̱t in kula nɛɛkɔ, bi kɛn kɛ wä näk ni rɛy kɛm. I̱ ci na yiëth kɛ nuɔɔra. So bikɛ ben bikɛ ji̱ kɛm ben cɛ ɣä tekɛ ko̱o̱r bi kɛn a näk cɛ mëë ɣöö na näk kɛm jɛ bi kɛn näk kɛn a ni rut gɔ̱ piny idu. Nɔmɔ ɛ negative effect kä nɛy ko̱o̱r guic nɛy ni wen ala gaat dee kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ guakä kä Ethiopia mɛn ji̱ kɛ te thi̱n dee tekɛ safe place. So dee ko̱o̱r dee te kui̱c mi dee ram mi go̱o̱r ko̱o̱r dee cua wee dee wi̱i̱ yiëth kɛn a la thilɛ gat bal ɣä jɛ kɔɔr. Täämɛ ca gat nyɔk ŋa̱k guamɛ ja̱ŋ ro̱l buny kɛ. So nɔmɔ jɛ ni kui̱ yɛn la nɛn mɛ la nɛy naŋ kä ruaacni Gambɛl ɛlɔ̱ŋ. Inɔ ɛn cɛ liŋ ti ram mi ci jɔw lo̱ record cɛ kä ka̱m na i̱ bia nɛn ɛ wee gɔny kɛ jɛ. Gat ɛn camp chairman la na la di mɛn te kulɛ wan mɛn ci rɛ jek, co rɛ riɛk nuaar wee ka̱m protection nɛ ram mɛ ci rɔ fi years. Ɛ ŋa̱t ɛn ɛn really South Sudanese. Inɔ cäŋ ni thok buny kua yɛ mɛ jal. Kä kɛn mɛn tuɔɔk kan mɛn te ro̱l buny bä te thi̱n bä ku lar nationality dɛ ɛn Ethiopia. No, kɛn ni tuɔɔk. Kɛ ŋa jɛ ran South Sudan. But ta̱a̱ kä the same border. Dɔk si mɛn kä ti nyiŋ duel gɔɔdɛ gɔɔ ro̱l buny. Kɛ jɛn may wut duel gɔɔdɛ jɛ ro̱l buny jɛn Gambɛl. But ɛn South Sudanese jɛ ni kul tekɛ kɛm. Mi ci ɛn South Sudanese dee yut tekɛ Gambɛl. Inɔ. But nɛ mɛ naŋ nɛy kä dee nɛy ruac. Mɛ di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö nakä gaatkɔ, nakä mɛnkɔ, nakä nɛy tin ci rɔ wä tɔ̱ guami tin te duel gɔɔrɔ ɛ Bär kɛ kui̱dun. Kɛ cɛ ku jɔɔc tɛr kua tɛr mi te nɔnɔ la ti go̱o̱rɛ kɔn kɔn wä rɛn gua̱a̱c can wä thi̱n. Mi tëëkɛ baŋ bi na wä näk rɛydɛ. Ciɛ tɛk kä Kenya ciɛ luaŋ lɛn kɛ ji̱ Kenya pure democracy kä te wi̱cdɛn cuŋ guic kä refugee kiɛn a gɔaa. Inɔ la kɛn diaal wan bä dee kumɛ Kenya gup kɛ lat lät kɛn kɛ Ethiopia dee kɛ na lɛl kɛ luɔɔk ka thin wi̱n dee kɛ nuɔrɛ nak, but thilɛ gua̱a̱th kɛ kumɛ Ethiopia serious. Guurɛ ŋuɔ̱t humanitarian. Cɛ tuɔɔk Uganda. Cɛ tuɔɔk Uganda cikɛ na näk thin. Mi kum Uganda mi cɛ kɛ ja dek lɛt ci kum Uganda puɔ̱nydɛ wän ji̱ kɛ mi na duac kɛ na duac ji̱ ŋa̱t rɛy rɛŋ ca tha̱a̱ŋ nath ca kɛ näk. Mi thaar ŋäc kɔn diaal. Ethiopia mi wee kɛn cɛ serious action kan kɛ wee bɛ humanitarian bɛ guic gɔaa ba refugee ba thuk tek de kɛ run mɛ ba thiec dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wee ba thiec kɛ host country mi ca refugee wä tɔ̱ thin ŋun nak kɛ refugee ji̱ tɛɛrɔ. Kä ti thin lɛ di ni ŋun. Inɔ. So nɔmɔ dee nyuɔth yɛn ɣöö gua̱n tɛɛran ɛ kɛl. Ɛ kɛl kä nɛ ɛ kɔn kɛl ni kɛ ɣöö ruac kɔn ɛ thok kɛl. Inɔ. Jɛ ɛn dee lat yɛn nɔmɔ yɛn ci yɛn ja̱a̱n bia ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö riɛk tekɛ yɛ gua̱a̱ mi̱i̱ ɔ. Jɛn wut i̱ ca lo̱l gat kuɔth in ki̱t kɔɔrɛ ɣöö wee yɛn ko̱r ɛ tɛr ni kä ma thiaak kɔn na. Wä na jiɛn na ni wi̱i̱ kiɛɛr ni kä ma lual ga̱a̱k ɣɔth ni wä na bun na wä na luŋ ci wä na ni bar yɛn ka̱a̱k. Wa tir kuäär kä jɛn ɛ jak bɛr ja näk na ko̱ dee self lo̱k ciɛ ma̱a̱ri kɛn kual wä näk tɔ̱ bɛr kä pul dɛɛn. Ɛn ko̱ ɛ raan kä ci kɛn ku kɛn support ɛ ko̱ kɛn ku luŋ cuk lɛ jab luŋ cuk bi ji̱k thiay. Mëë da luŋ cuk tëë piny a i̱ ɣöö bat ciɛ in ja̱a̱n tuɔɔk mɔ bi na thiay kä luŋ cuk kɛ kɛ tet lo̱l lo̱l gat kuɔth. Kɛn ɛ ko̱r col mi cɛ ku jɔɔc ɛnɔ dee kɛn kir thi̱i̱m ɛ ku ciɛ mar lɛ näk ɔ. Kä wä nɛy mi ter nɛy ko̱r ɛ yieen ɛ ciɛ manda tin kɔ̱kiɛn. Mi nyuun ɣöö yɛn a yɛn nɛy ti kul ti wi̱c panykun ti kual youth. Go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gɔaa kä mɛn lät yɛn ɛ ŋu. Ko̱mu yɛ rɔ woc kɔn nap bi raar rɔ woc kɔn ram mɛn jiɛɛk ɛn ŋäc jiɛɛt wëë mɛn näk ɛ gat guami kä naŋ tha̱a̱ŋ dämuɔɔr ɛn tekä South Sudan naŋ ɛ ko̱o̱r kui̱c ɛmɛ ben näk ɛ Ethiopia kä näk ɛ gat guur kä South Sudan. Kɛn nhɔk ɛn gat guur ɛmɛ dääk yɛ border thokdun ɛ kɛl kɛ yɛn ci ɛn jaan kɛɛl. Thilɛ mɛn läti läti ni baŋ. Kɛ ɣöö bi ko̱r tɛɛr gua̱a̱ ti gua̱n tɛɛr bar kä wä dämuɔɔr mi tɛɛr ko̱r gua̱a̱ mi kä laar jɛ bɔr jiök dämuɔɔr gua̱a̱ mi läti tɛɛr ko̱r mi ko̱r raandan ram mi kun naak lɛ nööŋ ji̱ naak. Kɛ jɛn min ku kɔl thuk ni mi kööl ram mi jiɛɛk mi lät mi jiɛɛk la tëë ni ji̱ nuɔɔra. Ba yuay ni jɔk. Ɛ cäŋ ca ku ŋa̱c exactly ni wä mɛ lät ɛ ŋu bi liŋ ni wä palɛ kööl randa. Bɛ cu tey kööl ŋäc jɛ ca correct bɛ mɛn lät ɛ bɛ cu lat. Kɛ wä duɔɔr mi ka̱n jiök sometime tha̱a̱ŋ nath cɛ mɛn cɛ jiök ni wä i̱ bɛrɛ society tëë dɔar tëë kɛ yɔ̱ŋ tëë ŋa̱n tha̱a̱ŋ nath cikɛ yɔ̱ŋ tɛk ji̱ South Sudan. Kui̱ raan ɛmɛ lät ɛ mi jiɛɛk. But mi ca i̱ kulɛ correct ji̱ ciŋdun family ca i̱ jiök mɛ lät i̱ duerɛ inɛ diaar woc. Jɛn bi kulɛ dual ɔ. Bi kulɛ ŋa̱c ɛ thɛn a. Cu mi tëë nɛy ti kɛl i̱ jiök i̱ gɔaa lɛlɛ nɛmɛ. Di i̱ kulɛ ŋa̱c di gɔaa. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ lät ɛ ŋäc kɛn. Lɛ raan ɛ ŋäc ɛ te ŋäc ɛ jiɛɛk but bɛ lat köör nuɔɔr ŋäc ɛ ja̱a̱ i̱ run ba ɣä päl thil thil ŋu bä dun ɛ wee a päl ja̱a̱ dun da̱a̱ wä dhɔra ŋa̱ bɛ wä pi̱n wä dhɔra. Kä ci naan nak ci ji̱ gɔaa run näk. Cɛ nɛy ti ba näk ɛ bɛr wä cie ja̱a̱n näk nɛy ti ti ji̱ South Sudan. Mi ku gatdan te kä South Sudan kɛ nɛy ti ku kɔn näk kä pul dɛ. Dee ku la gatdan di ɛ ku ɛ support ɛ ɣöö näk ɛ na. Ku ɛ cäŋ cia näk ɛ bɛr. Ŋot ɛ näk kɛ ram kɛl kä yɛ jiɛk ni ram ɛ a bi näk ɛ köök ku kɛl ɛ mak ni yɛ kɛn yɛn wee kɛn yɛn ɛ plan wa bɛr wa kap ko̱r ɛ kɛn bä tɔk ɛ mak. So nɔmɔ dee la̱t yɛn ɣöö yɛn nuɔɔra a wä lɔcdun ɛ gɔaa mɛ lɛ ni a lät yɛn i̱ ciaŋ. Gua̱n tɛ̈r canɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ŋa̱ kä banɛ rɔ woc kutdɛ mi canɛ ŋa̱c. Kööm wi̱i̱ rɔɔd wä tiɛ jɔɔk gua̱n tɛ̈r wi̱i̱ rɔ moc border yɛn gua̱n tɛ̈r. So bɛ jɔɔc bɛ cua bee kä bɛ jiɛk ala ti ti wi̱c cuŋä. Bɛ ŋuään ɛmɛ thiɛ bi cɛ lia̱a̱ jiɛk ala kɔn bɛn jiɛk ɛmɛ thil mi can ala can kɛn kɔn rɛl. So nɔmɔ dee la̱r yɛ inɔnɔ. Agenda rɛwdɛ. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä social media gua̱a̱ mi cɛ lɔc nath waŋ, especially ɣän cɛ lɔcdä waŋ lɔŋ cä gaak. Inɔ cä gaak. So cɛ tëë ruaacni ti ŋuan i̱ ben kä diɛɛn kɔn bä tha̱a̱ŋ diɛɛn cikɛ ruac ɛ gɔaa ci wut in di la ruac kä radio Khartoum kä ŋa̱t wut in cɔal i̱ Stephen Pɔk ci ruac ɛ gɔaa. Cɛ na luek ɛ luek mi gɔaa lɔŋ jɛ luek ɛ la luek ɛ na. So cä kɔn bi̱n kä luek de cɛ guic ɛ luek mi gɔaa. Kɛ luek ɛ na yɛn cua community cua ja bapɛ. Ku jɔɔcɛ dɔ̱ tëë nɛy ti kɛn thiac rɛydɛ duuni ɣöö kä gui̱cdä. Lam mëë bap kɛ community dɔk alɔŋ ɛ kui̱ kä ɣöö ca nɛɛkiɛn diaal county nikiɛn diaal ca ji̱kiɛn lam muthul ca nɛn cikɛ bɛ rɛɛk. Ci kɛn bɛ lar ɛn ɣöö ci nɛy thiac kɛ ɣöö representative la mi cɛ bɛ lar cɛ thiac ɣöö ci nɛɛkɛ diaal ɛn kuɔl ruac cikɛ thiac. Inɔ. Dee ku gɔaa bä dɔ̱ dee kɛn ku bɛ lat cɛ mɛn ci gua̱n di̱i̱t lat. But mi ci kɛn ku lat inɔnɔ go̱o̱rɛ condemnation ɣän nɛy ti kɛn thiay tin te kä social media ku kɛn dɔk kɛn bul kɛ ji̱ bɛ tiɛɛk ɣän kɔ̱ŋ te kä social media te kɛn na. Inɔ dee ŋuɛ̈ni kɛn bɛ raar dee kɛn wee gar ni cia lat dɔɔr dhɔran ɛ mi jiɛɛk ɛ duer. So gua̱a̱ mɔ dee nɛy ti kɔ̱ŋ kɔn nɛy kɔ̱kiɛn dee kɔn kɔr in luk ɣöö gar gul na te thi̱n. Na thi̱n cɛ gul mi a mat duun ɣöö kɛn kua̱r cikɛ rɔ kual kɛ kɛ nɛy ti go̱o̱r raan rɔ yɔw cikɛ rɔ kua̱r rɛɛk cikɛ duundiɛn cikɛ beni kɛ lath kɛn wä lat. Inɔ. Namɔ jiɛn waŋ lɔc nath. Kä mɛn waŋ lɔc nath ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ku raan la jiɛn ku nath. Bi jiɛn bi wä. Bi kul wä ram näk na. Bi rɔ a lɛ nu. Cɛ nhɔk ni wä ba na näk. Kɛ yɔk thiam bi luc ni wi̱c ni gua̱n kul jiɛn thi̱n ya na näk thi̱n. Bi nyuur na kɛ thi̱n ba lɛli. Namɔ gaat la lɔc nath waŋ ɛ waŋ kɛn yɛn. Ɛn jɛn guic yɛn mɔ la tha̱a̱ŋ nath yut bi na kueth ni te lɔc ti ŋɛl ŋuɛɛt la jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kö bi raan jiɛn kudu. Ba wä nɛn kä social media kɛn gua̱n tɛɛrɛ guic puɔ̱nydɛ. Kä ca gatdu näk cɛ ŋi̱i̱c ca gatdu näk bä dɔ̱ ca ciekdu näk kiɛ gatdɛ. I̱ yɔk thiaŋ bä kä lo̱ luny jɔk gua̱a̱m i̱ bä bi nyuur kun nath i̱ anuɔɔr kä wëë lat i̱ gɔaa ɣöö nak anuɔɔra. Namɔ ga̱a̱r mɔ ku kɔn guic banɛ ku lel di. Jɛn la lɔc nath waŋ. Jɛn la lɔc nath waŋ mɛ la na dia kueth kɛ social media. Ɛ jɛn namɔ. Kö guic jɛ kä nɛy ti. Cikɛ la näk nɛy ti kɔkiɛn ce̱tkɛ nɛy ti thiac ti tamɛ kuan näk ni damɔɔr. Gaa jaak ti thiac näk kɛ ni kɛn gaa jaak. Gaa jiök ti thiac näk kɛ ni kɛn gaa jiök mëë canɛ kaŋ cuɔr a lɛ nɛn mëë bɛ ben jiɛk bɛ pan lɔc ŋa̱t kɛ buth buth ni lɔc ja̱a̱n ti ci na kulɛ joc ca dɔŋ kulɛ joc kui̱ yiëë gua̱th tɛc gua̱n ni kɛn gua̱n lɛ ni kɛ kɛn dɔŋ ti dit mani. Kuɔlɛ ben dɔl la nhɔk ɣöö ca na joc. Kä gat dhɔaarɔ mɔ pi̱th dhɔaarɔ mɔ. Pi̱th thi̱n, pi̱th gua̱n thi̱n dhɔriɛn. Kuɔlɛ ben dak kɛn raan run bɛ kulɛ dak kulɛ a bee bɛ kulɛ ben nyuur ji̱ nath i̱ ɛ ɣän Nuäär. Kä cɛ na lat kɛn lat jiɛɛk wee na näk damɔ la lɔcda waŋ ɛ waŋ mi jiɛk lɔc ran la pɛt ɛ ni ŋɛ bi̱i̱t puɔ̱nyna. Jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä gui̱i̱ raan ci bi jiɛk kö cia thiëëk mi thiëëk yɛn yɛn jiɛk ti mac di duac ni puɔ̱nyna mac. Cäŋ ba ilɛ nak jɔɔr di inak. But kö ram mi dɔ̱diɛn mi nan nan. Bi lɔcdu kulɛ wä piny kö lät i̱ ruaacni jiäk. Kä ɛ thuɔ̱k dee nɛy di jiɛɛn kutdiɛn dee kɛ dhil bɛl kö mi cɛ ku jiɛɛn cɛ nɛy tëë kɔn mi cikɛ wä. Duŋ kɔn ji̱ yur dɔ̱diɛn ɛ cikɛ kɔn nuɔɔr cɛn lat kui̱ nɛn tɔ̱ kɔrɔ. Mɛ community kɔ. Ram ci jiɛɛn ca wä nɛn ci rɔ a lɛ nu ɛ cɛ ruac ni kä social media. Mi ɛ juɔr dɔ̱diɛn ɛ kukɛ la ja̱a̱ŋ ca näk tɔ̱ nuɔɔr ya gaat kiɛ näk. Ca mɛn kiɛ näk bi ja̱a̱ŋ kulɛ jiɛɛn bi kulɛ bi ruac kä social media ci nɛy ben kui̱ nuɔɔrä. Ja̱a̱ŋ ti ci kɛn dee luɔc jiɛ ja̱a̱n mɛ dɔŋ dee li̱w ni kui̱ nuɔɔrä. Kö dee kɛn ŋa̱c ni mi wee wä bakä näk dee ɛ cäŋ jiök kɛ luɔc jɔk ci kɛn dee nhɔk bä luɔc jɔk. Kö dee kɛn ŋa̱c wä diɛn bakä näk ni nhiam nath kä thil ram bi riɛt dee ci dee näk ni ram mi dämuɔɔr pa̱ny. Kɛ jɛn ku community ni diaal ku kɛ rɔ luaŋ kɛ kö tekɛ ŋuɔ̱t ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca lat ci ɣöö kui̱c kɛn ɣöö dee raan lom juɔc ci ɣöö kui̱c kɛn ɛ dee raan mi̱th bä kɛ riɛm ram mi dɔ̱diɛn kɛn diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw tekɛ jɛraim. Mi cɛ te mi jɛ jek kä dee ram mi dɔ̱diɛn betray so dee yi cam. Kä nɛy ti miɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w i̱ ma nuɔɔrä kärɔ. But ti ti gaŋ na ti a rial kä society ni ti kɔ̱kiɛn ti thil kä nuɔɔrä. Mi ci na wä betray ci bi luny ji̱ society bi dɔŋ ni dɔɔrä jɛn kul te kuay ti bi ben dɔŋ ni röö lan tha̱a̱ŋdiɛn mëë dan put kɛ köö cikɛ ti jiɛk lat ji̱ community kä dɔ̱c raan näk dɔ̱c ci secret naŋ raar dɔ̱c yu bar ci bi luny jɔk kɛ ba inak. Bi tëkdu leny bi wä tëë la juɔ̱r dɔ̱diɛn. Kɛ jɛn kul kɛ la free kɛ jɛ kɛ ram mi dɔ̱a̱r bɛ rɔ cu woc ji̱diɛn. Ram ci yɔ̱ŋ kɛ daar bɛ rɔ cu woc ji̱diɛn bɛ cu ya ran nɛɛn ti kɔ̱ŋ bi cu duɔth nɛy ti fiöör tin ŋot kuay tin gɔw tin gaŋ wec kɛn bi duɔth. Ɛ cäŋ bikɛ a kun nɛy ti tɔt bikɛ cuɔ̱ndiɛn bi kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ca nɛy ti jiak ji̱ nath cikɛ rɔ̱diɛn bar kɛ wä dee kɛ nak. Bikɛ jiakiɛn yo̱ lat kɛn jiakiɛn diaal wa thaak kɛ liw kä jur tɔ jɛn ci kulɛ ben nuɔɔrä ci kulɛ ben ti ro̱o̱l nuɔɔrä kɛn kulɛ te kuay ti ku ro̱o̱l lar yar wa wal. Mi ku kɔn la pal wä bi kɛn wä a la wä a cɛ thiac gɔɔ ni yɔw. A wä mi di lɔac lɛl bɛ mi bi na näk bɛ kulɛ nööm bɛ kulɛ luny ji̱ nath yɔ ba kɔr lɔ luk na ba na bɛ näk. Gaat namɔ gaat ni guɛc dan kɛ jɛ dee dhil cuɔ̱ɔ̱ŋ dee kɛn ilɔc nath waŋ bi na gaat. Ku kɔl a lat ŋo̱o̱ social media mɛ lɛt kɔn mobilization kä nuɔɔrɛ kä ti gua̱a̱k kɛl nɛy ni jiɛk kä woor jiɛ nath. Bikɛ rɔ kulɛ woc idi? Bikɛ rɔ woc kɛ ruac jiɛk. Ram ci mi jiɛk lat ba lat ruac ni jiɛk yɔ mi ram mi la pöc bɛ pöc cɛ bi luny jiɛ nath bɛ yu guut bɛ yu ti kui̱ ja̱a̱n in thɔ̱ŋ cɛ bi lɛ ben jiɛ nuɔɔrä. Kɛ go̱o̱r kɔn ɣöö kɛn ɛ kä woor ɛ kä wä kä ta̱a̱ ŋic yɛn yɛn ɛ täm. Cɛn guic ni ɣöö ɛ kä bä. Göök ni ɣöö kä wä ɛ cäŋ bi la dɔth ni nuɔɔr da̱a̱r ɣöö kä bi kɛn ŋa̱c ɛ kɛ kɔn nuɔɔr bikɛ nyuur nɛy da̱a̱r ɣöö dueel in tekɛ thi̱n bi kɛn ŋa̱c nɛmɛ dueel nuɔɔrä. Bikɛ nyuur thi̱n ba guiɛn jiäk thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n la lat kɛn kɛl. Ba ŋa̱c ɛ community mi tɔt ba wee gar kɛ bɛl diɛn ɣöö pal ya kut ti la kä kua nuɔɔrä kua kam cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Bɛ dee lo̱o̱ bi kɔn nɛy ti ŋuan ni kual näk kua naal dɔl. Ŋuäänä nɛy ti tɔt ti bi rɔ luäŋ a liɛŋ. A la nɛy diaal in lo̱k ci Nuäär lo̱k. Dee kɛ dhil jiɛɛn dee kɛ rɔ woc jiɛɛn Nuäär dee kɛ wä gua wä kɛ thi̱n. Kiɛ dee Nuäär rɔ woc jiɛɛn diɛn mi ci ŋuan kɛn dee kɛ ba̱ny wi̱i̱ dee kɛ lɔ dɔ̱th thi̱n la ja̱a̱k. Inɔ, kɛ ɣöö harmful kɛ kɔn. Yɛr kɛn këkdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, näk kɛn kɔn, thuk kɛn population, näk kɛn nɛy ti thuɔ̱ɔ̱k ti kul ŋɔak ŋa̱c tin dee ŋa̱t in Nuäärä kulɛ kɛn ku kɛ li̱ny ti pa̱nykiɛn ti nakä tɔ, kɛ ɣöö kɛn kua ku kuil lo̱k tɔ wä nakä, kɛ ɣöö ba na wä yaŋ. Kɛn kua näk tɔ gaat tin dee na rial kä cɛɛŋ kɛl nakä kɛ. So nɛy tɔ dee kulɛ gɔaa, dee kulɛ kɛn di cɛ lɔc na waŋ bi na kueth. Mɛn ku community luia cop ɣöö mi community biɛt ɛ kɛn mal bi raar, bi na ba wee mat kɛn bi na gaat. Ba community kɛ liw ba kueth. Mëë dan mëë thaar ëë te gaat jaak kɛn dundiɛn lat ɣä mac wut kärɔaadɛ mɔ ci ji̱ luŋ cop te thi̱n. Mëë bi na thil nɛy ti ruac kä social media. Kueth kɛ na, kueth kɛ nɛy, na nɛn gua̱a̱ kueth kɛ nɛy. Kä nhɔakä jɛ lɔŋ mëë lät kɛn köö cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kɔn Nuɔɔrä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi dee nɛy min wä thi̱n go̱lkä mi dee nɛy cɔl i̱ gaat jaak ci tɔ̱ Nuɔɔrä. Mi nak kɛ Nuɔɔrä kɔ̱kiɛn ku nɛy lɛ biɛt. Kä jɛn ciöt ial Nuɔɔr nak kɛ naat te nɛy ni kɛ gua̱a̱th thi̱n te nɛy ni kɛ naat te kä jup mëë dan te la kua̱r kɛ ciöt Nuɔɔrä. So dee nɛy dhil bɛl dee naat te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛ mëë rɔ ben mat thi̱n cua rɔ mat ni kui̱ nɛn tɔ̱tɔ̱ la kuäth nɛy kɛ kɛɛl. Mɛ mɛ jɔɔc jɔɔc te nɛy ti ŋuan. Mi tëëkɛ ram mi la video ni ka guic ni kɛ guay ɛ dan tëëkɛ ruac mɛ a kɔn la tëë cieŋ cany ti ci rɔ ben a lɛn ti buɔk ni. Cikɛ ben cikɛ bi ruac ti ciek cieŋ cany thi̱n kɛn wee kɔn kɛ kɔn ji̱ kɛ kɔn cieŋ cany tamɛ kɛ kɔn ɛn ciek cieŋ cany ci nɛy ru lɛl la kɔn nɛy kɛ Salva Kiir Mayardit ni kɛ thuɔ̱k dee ruac ɛ ci bidio nɛn a ben raar kɛ live. Cua gak kɛ gak in di̱t kɛ yɔak kuäär, kuäär cieŋ cany cua cɔl. Cɛ wee mi tëë kuäär cieŋ cany a ko̱o̱k kɔn dɛmɛn. Cu kuäär cieŋ cany te kä USA, cu rɔɔd jiɛc kɛ run waŋ, cua jek kɛ thui̱n kɛ ti yil. Cu bä raar, cu ruac. Cu gak, cu lar nɛ mi ci thuɔ̱k. A jɛn in go̱r kɛ nɔmɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn ji̱n gat dhuaar mɔ bi bä raar cäŋ ci te kä social media ni wän bi bä lat. Ɛ kɛn nɛy ti kɔŋ ni guic dɔɔr ruɔl jɛ. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö mi päl, bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ päl, mɛ bi kuäär community kädun päl bɛ jɔɔc bi duɔ̱ɔ̱r cua mi, ba bi na cu jiɛɛn, ba ciöt ran cu thiec kööp bia ciöt ran nööŋ bä yɛn ɛ ruac, ba ciöt ran bi na ruac kɛ jɛ individual person mɔ, cɛ Nuäärä cɛ kɛ betray. Duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä kä ram kɛl. Ba duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ka̱n, mi ka̱n gua̱n ani jiäk kä bit wec, la cual ni ɛ wec, wec ɛmɔ ɛ ji̱ kɛ tɛn. Ba gua̱n kulɛ wä ŋa̱c ɛn a ci ji̱ wec kulɛ bä raar ya kulɛ bä la ram lɛt mi jiäk jɛn ɛ ŋak ŋo̱o̱ŋ. Nɔmɔ cäŋ bi na lɛɛl kɛ jɛ, ani dee ku lar ɣöö köö ci na luäk, ci na luäk ɛ gɔaa. Bi na rɔ ku pal piny bä, duundɛ ɣöö ɛ jɛn mɛ la lɔc na rɔ waŋ nɔmɔ. La ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ ca mat mɛ i̱ na mal bɛ raar. Mɛ ci ji̱ cieŋ mal bɛ raar ɔ ba lar nɔmɛ duer. Inɔ. La wa dɔ̱ ca mat. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bä kɛl mi banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi kueth na ro̱o̱diɛn gɔaa ni jɛn. La jɛ lap ni mëë gɛɛr kärɔ̱ mëë dan gɛɛr kärɔ̱ kuëth. Mɛ guic yɛn gaa jiɛk ɣɔn tamɛ. Raan thia̱a̱c kɛ ba ŋa̱cni walɛ kä ram ci thia̱a̱c bä ca tëë jiɛn nɛn ti kɛn thia̱a̱c kɛ ɣöö dee näk. A ɣöö ruac kɛ, kä kueth, kueth kärɔ̱. Mi jiɛɛk lat, bi jiɛɛk ɛ pɛl. A jɛn ku nɛy ti ŋuan la nɛy ti, mi go̱o̱r ɣöö bi gaa bi rɔ lɛl la smart, bi rɔ tit kɛ tin dee lɛl. Kɛ ɣöö ni mɛn ci mi tɔɔl lat ni bi jɔɔc. Kä jɛn ku jalap. Jɛn ëë kol luäŋ Khartoum mëë danɛ kuëth, mëë kulɛ thil kɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö mi kɛl lat ɛ fadhiɛ kɛl. Cäŋ dee ni nyiŋ ran kä ci kɛn kɛ kamɛ. Ba yet ja̱a̱r. Ɛ jɛn ku jalap ni la kä culture in jalap in tam culture in luth kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn jalap ni i̱ ben ɛ Western world i̱ kɛn culture in Islamic culture i̱ kɛn ɛ päl. Kɛ mi ci dɔp bɛ lɛl i̱ ji̱n kawai in gɔaa lɛn ni nyin kawai in kɔn jäl baaŋ jäl nyal baaŋ bɛth lo̱ni ba kuɛth bi fadhiɛ dɛ bɛ ciɛ man kuɛth ni rɛw liɛn i̱ bäkɛ thi̱n. Ti̱i̱t kɛn culture in mɛn in gɔaa la yɛn ka nɛn yɛn in te Western world jäl kɛ kɛn tar ni kɛn i̱ kɛn lɛl nɛn mɛn da̱a̱n ɛ culture. Inɔ. Jälkɛ ɛŋ jälɛ bäth lon bɛ rɔ moc luɔt mi bäär mi leny bäth lon kɛ bäär. Mi kum lɛtdɛ. Kɛ ɣöö kueth kärɔ̱diɛn. Kuëëth ɛ jɛn gɛɛr naath. Kuëëth ɛ jɛn nyuuth naath ɣöö ŋak ɛmɛ cɛ jiääk cɛ mi jiääk la̱t. Kɛ ɣöö ram ci mi jiääk la̱t ca bi kur. Bi ram mi dɔ̱diɛn mi a tek kä ɣöö plan ni dee mi jiääk la̱t. Bɛ kul dual kɛ ɣöö ciɛ ŋak ɛmɔ nɛn ca expose. Bɛ cu dual bɛ mɛn jiääk mɛn dee la̱t bɛ kap cuɔ. Kɔn cuanɛ lo̱k ɛn ɣöö kueth kɔɔr thil ciëëc mi ben. Cuanɛ lo̱k bä in näk kɔɔr thil ciëëc mi ben. Mi raan ben cɛ ben kɛ mac cɛ na duac mac kä ca cop ba dhil näk. Kööp bee kööp bɛ näk na. Bi ram mi dɔ̱diɛn mi a dee ben i̱ bɛ rɔl luäk bɛ ŋa̱c ba näk mi wa jɛ. Thon wee ca na näk. La cua cuŋ la wɛɛth in di̱i̱t bi ja̱a̱ŋ ku duut dɔɔk duut ŋɛ̈ny kä ŋi̱i̱c ni yɛ yɔɔk wa na juɔc ca ba i̱ bɛ päl. Ku ja̱a̱ŋ lɛ rom ko̱r mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bi nɛy ti dɔ̱k bi dɛɛkiɛn thuk ba yoc ba nuɔ̱ɔ̱ri joc kɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ba i̱ bɛ päl. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ba i̱ bɛ päl bä bi jiɛɛn ji̱ nath bi wä lar bi rɔ walɛ ni ba i̱ ji̱ ruacni kɛ social media ba i̱ kulɛ moc yɔw bi ben kɛ social media bi lar cɛ thia̱y. Go̱o̱ri yɔw ŋi̱i̱c jɛ wi̱i̱ loc ji̱ nath bi thim ba wä lɛl bi dun wi̱i̱ a nyuur ji̱ nath cam ni yiëë wä la bi dun wi̱i̱ a tiɛl. I̱ run bi ram dɔ̱diɛn ji̱ ɣä dɔ̱a̱r. Mɛ kul inyuur ɔ. Ku gaat kɛ li̱w kɛ bɔth nɛn cä gaat kɛ nöŋ yɛ wer. Ram mɔ wä. Kä kɔn nuɔrä, kä kɔn nuclear family. La thil ram thil kar kä nuɔrä kɔn nɛy diaal tam. Ku kɔn diaal ram kɔn ni kar. Ci kɔn kar kɔn i̱ kɔn päl wec. So nuɔrä kɛn mi thiay kar kɛ diaal kɛn diaal. Bikɛ te, bɛ te nɛy nhɔk a ji̱ diɛn, bɛ te nɛy nhɔk a ciɛ nɛɛr dɛ, ciɛ gua̱ni, ciɛ man dɔ̱ŋ gua̱n, ciɛ gua̱n dɔ̱ŋ man, ciɛ ŋu, kɛn diaal kɛn kar tɔ̱ kɛn diaal, bɛ te nɛy di bi mi lat ɛmɔ ŋa̱c kɛ kui̱ riɛm, kɛ kui̱ maar kɛ na kɛ jɛ, mal mi gɔaa. Kɛ kui̱ maar kä dee na, bɛ te nɛy di ŋuan ti bi allies kɛ bi lɛ relationship. Bärɛ mi nɛy di kuɔl tiam kɛ kɛ ruac kɛn ɣöö moc ɛ ŋɔak tin mɛnh tin dɔ̱ɔ̱l a raan moc kɛ cay moc raan ŋu ti lam mɛnh kɛ baaŋ thilɛ kɛ mariɛm. So nɛy tɔ̱ ji̱ mariɛm kɛ nɛy lam mɛnh baaŋ mi cɛ kulɛ mat cɛ wec kɛ liɛɛk thuŋ naŋ ram kɛl ɛmɔ. Ɣöö kɔn la guiɛ ram kɛl i̱ ci na diaak kueth lɛl kɛ jaak wä. Bɛ wä bɛ nɛy ti ŋuan bik a nɛɛk jɛn kulɛ tëë ɣöö la raan te wi̱c jɔk. Mëë guic kɔn mëë thaar kä ko̱r gac jiök kɛnɛ ko̱r in kɔ̱kiɛn. Mɛ ko̱r rɛy lɔɔk ɔm. Yɛn a muk yiëëth yɛn a na ni ji̱ dun ti yɔ̱ɔ̱n na nɛ ti kɛ i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn a guam ɛn ɛ ti nɛ kɛ mɛny ni. Ba na bi na kac kam bi nɛ yɔ̱ɔ̱n na kä kɛ ji̱ maar ram in ci thiay. Nɛ ti yɔ̱ɔ̱n na ɣä mɛn ram in thiay ti moc yɔw. Na mɔ mi kɔn nɛ ti ci thiay ci kɔn ku la cuɔp lɛr a ban a gaak. Ɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiɛɛk lat köön thia̱a̱c dɛ nɔmɔ ɣɔr a ca bi guic ni puɔ̱ny ni ɣɔr a cɛ tɛn na bɛ tɛn na wi̱c mi wëë cak te gua̱a̱ mi cɛ luny jɔk bɛ tɛn na dee wec ti bi ruac kɛ kɛ gua̱th in cä lat yɛ bɛ tɛn na kä nɛy maar kɛ riɛm nɛy maar kɛ socialization ki ta̱a̱ kä ɣöö moc kɛ duɔ̱k. So gar kɛ nɛy maar kɛ kuën mi ram mi kuën bɛ tɛn däman thuun ɛ gua̱n thuun ɛ ŋuun ti bi mɛn lɛl bɛ kɛ jɔny kɛ jɛ relationship mɔ. Tɔ̱tɔ̱ mi kɔn la päl ku kɔn la gui̱n raan lɛɛr i̱ can a wä. A wä ram mi diɛn wee ruun mɛ bi dɔm ji̱n nyin rɔɔd wakɔ ba bi kɛr wi̱i̱ wuri ko i̱ ŋuan ba i̱ bɛ näk mi lo̱k wi̱i̱ kɔn ap. Kui̱c cia ram kel tɔk ci gɔan wä dee kɔn ran nɛm dee kɔn kueth dee kɔn ran kueth. Kööbɛ nɛy ti bikɛ maar bi ram puɔ̱c kɛ kueth bɛ maar cu lɛlɛ i̱ ma cua naŋ kä buar di̱i̱t i̱ weth. Bɛ ŋa̱t ɛ köö nuɔɔr mɛn luth ɛ buar cɛ luth ni liaak bɛ communication ŋok. Mi ram mi la puɔ̱c bɛ lo̱k kuɔk communicate ɣöö bɛ guiy ba kuɛth ɛ mi̱i̱th bɛ jiɛɛk jiɛ wec. Ɛ jɛɛn ku la important kɛ ɣöö dee na dhil kuɛth mi raan wä a ca kuɛth ni raan baaŋ a ram ci dhil wee cɛ rɔ nyuɔth ja̱a̱ŋ la ci jɔɔny ji̱ ram näk na mi ca lɛl kɛ ɣöö jɛn kuɛth bia lɛl kɔn ca na lɛ näk. Mi ji̱n näk raan da̱a̱ riɛk bumbum kööm nɛy ti kua gaŋ ni ɣöö kä ya kuɛth kä mi a raan kul näk dee wul buun dee ko̱r dul a run guic la dee na thuŋ rɔw diɛn näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ luɔc na gua̱ndan kɛ ruac cɛ lat ruac mi gɔaa duni ɣöö kɛn ti̱ti̱ kɛ ti gɛɛn. Kɛ yɔw kɔn päl kɔn rɔ gup bi nɛ kɔn thuk gua̱a̱ mi kä bi kɔn te riɛk kɔn nɛy tɔ̱ ri ben ba kɔn bi näk kɔn diaal banɛ thuk. Bi rol nuɔr thera ba jɛ riaw dhuaran. Ɛ mi nyuuth ɣöö mi ca na kuɛth kɛ ji̱ raan. Kä kueth kɛ na thuɔ̱k bi dhil accept mëë la Ga̱a̱jaak kueth kɛ ji̱ mac wut mɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛn dee mi riɛt kɛ thilɛ mi dee a cäŋ wä raan in lɔɔcdɛ rɛy mɔ ciɛ dee jiäk nyiɛɛr duɔɔr kualɛ bɛ ray ni ji̱. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ kɛ ci kɛ thuɔ̱k cikɛ wä kui̱ ja̱a̱ni. Kä ja̱ŋ gua̱n tɛɛr raan kɔn diaal mi näk mɛ Ga̱a̱jaak mi bikɛ näk mɛ Ga̱a̱jaak cieŋ kɛɛl. Inɔ mɛn kual guic inɛ tɔt in tekä mac wut i̱ rɔ woc kɔn i̱ rɔ woc ŋa̱c jɛ cieŋ kɛl in puɔ̱ny mac wut ɛmɔ bi kɛn yi̱k a bi kɛn kɛ näk. Duni ɣöö kual in näk ni kɛ na yɛn yi mac wut a can nɛɛkun näk cieŋ kɛl an nɛɛkun kɔŋ thuk ji̱ loŋ icuk bä nɛy ikulɛ bä näk. Guic jɛ nɛy ci nɛy ti ŋuan ci kɛn guic kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ca confuse kɛ mar in lat i̱ ram kɛl ti ram raan maar dämi ti gua̱a̱m i̱. Ku ɛ support ni ɛ maar bä thim i̱ jek ɣöö wandä ca dee lɛ ri jek. Ram kɛl muɔc ɛ yɔw ram mi te guam mi bɛ lɛ ben te mɛn ni te lɛ moc te tuɔp tuɔp moc ɛ cay. So na ma kui̱c ci kä cɛ ɣöö bi lany phone ci kɛn mɛn bi thilɛ kɛ lɔŋ bi jin mɛn bi tuɔɔk jɔk mi ku jaŋ lɛ go̱o̱rɛ moc na yɔw kui̱c kɛn. Jɛn na mɔ dee lar ka agenda mɔ kɔn. Na mɔ jɛn la lɔc na bi waŋ na gak jɛ wä nee tɔ ku la nee na kɔn wä bi ran jiɛ ram na kɔn bä kɔn ku lɔ dɔl kä media kɛ yɔ thiaŋ ba liŋ ɛ loc in da wec. Dee ji̱ wec dhil kueth ku bi ji̱ wec yɔ mi ca kueth ci mɛ a dɔk kueth ɔn tɛ nee tɔn. Mi wä rɛy dɔk kɛ ta̱a̱n ca lat ɛ ku yɛn lɛ guic ci jiɛk yɛn dɔk tin gak tin ci tekɛ kun. Loc jɛn wec ba wä jiö yɛn ca wec ca wä kual kɛ yɛ. Kö cia bi rar social media cia bi ra ca nɛn tɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw nuɔ̱ɔ̱r dial ci riɛt kɔn kueth kɔn. Ɛŋu lot yɛn ɔ bi na gaak ɛ nɛy ti kɛn thiac bi na gaak bi wee rɛɛ bi na gaak. Ci ram mi dɔ̱ŋ cɛ ram mi a dee wän ni bɛ cu dual cɛ bi wä. Cɛ bi wä. Mi wä ŋuan nɛy ti lo̱k nɔm. Ram mi cu dual cɛ bi wä. Ɛ jɛn ŋuɔɔk ŋa̱t kä nɔmɔ mɛn kula mobilization kä kɔn. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ji̱ nɛy tin bi kɔn luäk bä bikɛ cuuc. Mɛn bi cuuc ɛ kɛ jɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛl a raan jiɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn special liŋ liŋ kɛ duundan mɛ ca wä guic kɔn dɔ̱a̱r yiëë nhɔk na kɔn bat ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ca lo̱k nɛy ŋɛk kuoth waak ŋut dee naan ɛ cäŋ ci kua dɔ̱a̱r ma kä ti ji̱ nath cä diaak wä dee ku thuk ɛ näk a la kua näk ni ɛ nɔc liac mɛ gaat tiɛn ti kui̱c mɛ latkɛ. Bi raan kɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ jal ɛ kɛc a liŋ li̱th bɔy ni wɛŋ ɛ pak ni la wëë la̱th ni ɛ thi̱n pa̱ny ɛ la ŋa̱t yɔ cuɔp dɔ̱ nyup bä jiäk ni pa̱ny nuɔɔrä kɛn kulɛ gööny tɔ̱kä. Ci thuɔ̱k kɛ ti la nööŋ ni social media ba bi jak ni nɛy di kuäth naak nɛy di wä kä ŋa̱t kä western world lät kɛn different interest ni kiɛn go̱o̱r kɛn wä dee ka kua̱r thilɛ ram näk ram. Ɛ kac tin kɔn bi lɛk ni kɔ̱kiɛl a kɛn a nööŋ kä Africa bi kɛn bi la̱th kä social media kɛ AI ci ben. Inɔ. Iyɔ wa wä na kä nɛy ti te kä front line ti näk na ba cu wä guiɛ jɛ mɛ dee kul näk ɔ ti nɛy dee näk ɔ nɛy ti ruac kɛ thok kɛ ŋu ŋak jɛn ca deploy wä jɛ mɛ nɛn dɔ dee cu ma kal kuɔl ya naŋ rɛy lɔɔk ɔ. Ɛ gat nuɔrä. Inɔ mi te ni ɛ gaar bakɛl dee nuɔrä wä näk mɛ gat. Gil gil lɛ piny bɛ jɛ jɛn nyuŋ wä bɛ ci thuɔk. Wut i̱ cɔal i̱ ti to biɛl. Ɛ gat nuɔrä. Tiɛn ɛ gaar bakɛl ca naŋ jɛn tekɛ fan gaw naŋ kɛ nuɔɔri kööp bi kɛn nɛɛkiɛn päl ba na fɔr tɛk ba juɔ̱ny ni puɔ̱ny rɛɛ bɔlɔ la nɛy tin jiaac weri tekɛ ka̱k. Ɛ kɛn yiëëth kumɛ kɛn ca al civilian ca guɔ̱r jɛn kual naŋ ni gaatkiɛn bä bi ŋa̱t ɣöö nɔmɔ kä rɔɔd bi ta̱a̱n wi̱i̱ yic ram mi kä na lo̱l luak thilɛ i̱ bi den thuɔɔk bä jɛ bi duun wiaa gɛɛr gɛɛr ba. Kööp bä tekɛ gɛɛr gɛɛr kä cɛ nɛy tin kuɔl ɣöö luak ci nɛy tɔ̱ ɛ luak kɛ kɛ lɛɛr ti gɔw. Bi mɛn data ŋ go̱o̱r bi cu wiaa baŋ bä ri̱n rɔɔd. Kɛ jɔɔc näŋ ni rɔ kɛ ŋa̱t bɛ tim ni yio̱w tin kɔt rɛy nhial kɛn tin cɛ west kä mak tɛ pɛn jiɛn. So nɔmɔ no̱o̱ŋ nɛy ti luäk kɔn no̱o̱ŋ kɛ cuc cuc kam da. Yɔ nɛy luäk kɔn social media. Bi cu rom ni kɛn bä kuäär ni kɛn kɛ nuɔɔrä kɔn bä. La raan cua gɛɛk wɛ puɔ̱ny nuɔɔrä kɔn ni wä mɛ lat mɔ jiɛk cɛ mɛ te wut ca lo wä kuɔny mɛ cɛ lɔ riɛt kɔn te lɛl ŋɔak lat. Ci kɛ la gua̱n tɛɛr kɛn ci bɛ rɔn ci bɛ rɔn ŋuɔk ni cɛ. Ci bɛ rɔn bä i̱ kɔn nɛn mɛn cɛ lat gat dee ca ŋot cɛ nööŋ nɛ kutdɛ lat jɛ ya ci thuɔk la jay. Example in gɔaa bi ci lɔc dan in wok mɛn kulɛ jiɛk mɛn kul lɔc na la waŋ yɛ kä nɛy tin nuɔr i̱ kac kɛ wä tin lat kɛn kɛ ti bɛc bɛc jay kɛ mi ca nɛn a guic kɛ thurä. Mi kua thieen te ku a kua i̱ gat mɔ raan wi̱n i̱ thä. Moc ɛ wec kä ba wecdɛ ba go̱r ɛ puc ɛ ba jek ɛn ɣöö thuɔ̱k mi wa jek ɛ la ci thuɔ̱k ba i̱ ben yieen dee rɔ bar ɛ tɛ̈ dee lar kac ɛn ɛ kuäär cɛ dee nhɔk ku kum mɛr kä mɛ jiök gɔaa ɛn ci ŋa̱t ɛ ji̱n ɛ ya ɛn ku go̱r ɛ gɔaa. Bi nɛy lar wecdɛ ba i̱ moc kɛ ni̱n bi go̱r ɛ gɔaa bi luɔt ɛ go̱r ku ji̱n comedian kɛ ji̱ ram mi tekä computer. So kɛ ɣöö la gui̱cni ciaŋ ŋi̱i̱c ta̱a̱ ni i̱ luɔr go̱r ɛ bi ŋa̱c mani bi data collect bi ŋa̱c ni ɣöö wec ŋu ka Africa ŋuɔ̱t kɛ gat thi̱n. Kɛ ɣöö go̱r ni ɣöö bakɛ wec ɛmɔ bakɛ ŋa̱c. Ba ji̱ kɛ ɣöö thiee mɛ na̱a̱ gat. So thilɛ wec dee jɛ kɛ ɣöö wec ŋu dee wec cɛ ɣöö mi ɛ wec cɛ ɣöö bi ji̱ kɛ go̱ny ci kɔn ka jɛ cäk ni nɛy ɣöö. Mi ca jiök pɛn wi̱i̱ dee rɔ bar tɛ dee lar ɛnɔ. Duni ɣöö ca jiök ni ti guam mi lar wala tɛ ci nɔ. Kä jiök nɛ kɔn gaat nuɔɔr tin ti guam mi. Dɔ̱ dee jiök gaat i̱ ci min ti lam bo̱n gat ruth ma ɛn. Gat ma a wurɛ ɛ mi ci dan ca ji̱ lat wä lat wä ruac ni kɛ wä la ruac kä social media. Kä nɔmɔ lat jɛ ŋu ŋɛ jɛ society thilɛ ŋuɔt bɔm bɔm irun bɛ luny jɔk ɛ thɔk man gɔaa irun bɛ luny kä nuɔɔrɛ bɛ ben teni ji̱ ciɛ lɛŋ dɔl ni tɔɔ na. Liŋ rak gaa tëë kɔn kɛ nyiŋ ŋa̱t kɛ nyiŋ sial kɛ ina liw thin ca ney tëë kɔn i̱ kɛn näk ci kɛn bi jiɛc li̱th ba ben wee kɛn tëë ney kun kuan nyu. Kɛ kä ba pɛl kɛ nuɔɔrɛ bɛ teni kun na dɔl ni tɔɔ jɛl ni baaŋ kɛ thilɛ ram bi näk. Kä cɛ ti jiäk tëë jay jay ney tëë a näk. Kɛ ney tëë näk na tëë teni ko̱o̱r bä ba pɛl bä liŋ ni gat nuɔɔrɛ. Dee ku lel kä jɛ gaat nuɔɔr näk. Kä gɔaa ni nɛy dee näk kä jɛ kä puɔ̱nydɛ. Kɛ jɛn ram dee na kɔak ba nɛy dee näk dɔɔk nɛy dee wä kui̱c mi. Ti gaat tiɛn di kool näk dɔɔk gaat dee nuɔɔr lɔɔr yal kä cɛn kɛ. So tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn la lɔc na waaŋ tin kun a rɔ dee kueth kä social media ci ɣöö kuackɛ ni jɛ ɛn kueth jiɛk ɛn ɣöö dee na kueth but ci thuɔ̱k ni ruac. Kɛ ɣöö lat kɛ ruac ti gɔw ci kɛn wä lɔc na. Wul kɛn do̱o̱k na ɣöö wä na wä kui̱c liŋ ni wa kä mi thil mi jiɛk mi lat kɛ nuɔɔr mɔ. Bärɛ näkɛ buɔth a waa a waa bi ri ŋak wä ba ŋak guic lɛɛr ci bi ŋak lɔt bä bi ŋak wä kɔɔr. Kɛ thil mi bec bec ŋa̱c kɛ ba wun jiäk ciɛŋ i̱ na luny jɔk bi na bi luny jɔk i̱ yɔn ci ciɛŋ kɛ di kum wä dak bi na luny jɔk yali ŋa gaa cɛ luny kä yɛ. Ba nyɔk raan kɛ kɛn ba nyɔk ni kɛ käm kuäär di ti ram mëë kun a lɛ näk. Nɔmɔ cɛ nɛ kɔn cu ŋiɛc kä ca na kueth. Jɛn kulɛ yath kɛ na. Kɛ ɣöö kueth ni mɛ riɛk kɛl bumbum. Leny ti diaal ti ni ŋuɛn ram go̱o̱r nɛk. Mi ca i̱ kueth ca i̱ ŋa̱c i̱ kueth ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ci jiɛɛk ca i̱ nyuɔ̱th na. La cua ti la disable. Kɛ ɣöö cäŋ ji̱n la duɔɔr thuɔ̱k ba kueth ni mɛ kueth ji̱ kɛ jɛ nɛ diaal ba ŋa̱c i̱ ti kɛ riɛk. Ba thuɔ̱k nɔ ba moc kɛ dup ti kɔ̱kiɛn ba ŋa̱c i̱ pɛl ni na ba i̱ cu guic bɔl ram mi dɔar. Kɛ ɣöö ram mi kueth kɛ ram mi dɔar mi kueth kɛ nɛ diaal ti ŋɔak puɔ̱ny kä bikɛ a thuɔ̱k a ca cäk ni jɛ kɛ. Ɣöö lat ɛ kɛ ɣöö dɔar kɛn ti kual kueth ɛ kun a la gaak kɛ ɣöö cɛ ta̱a̱n tekɛ human being cɛ gɛr kä mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ dee luɔc gua̱ndan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, nɔmɔ jɛn gua̱a̱ŋ lɔcda. Ca lɛn discrimination, but lat kɛ ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ca nɛy ti guic la ci wä kɛ diaal ca kueth. Gaa jaak bä mëëdan i̱ tekɛ ŋa̱t kä tekɛ kumɛ kɛn ko̱r kɛn ji̱ mac wun mɛ tekɛ kumɛ tekɛ kueth kɛ ci discrimination lat kɛ ni thuɔ̱k kɛ ci kɛ rɔ lɛl ɛ kumɛ. Kɔn i̱ tɔr i̱ bɛ raar i̱ nɛy dee lar i̱ cua gaa jaak kueth mɛ te nɛy raar kɛ kɔn 25 percent, 75 kɛ li̱w jaak gua̱a̱ mi ca riɛt dee liŋ. Cɛ wä na ruac i̱ mac wun tekɛ dee dɔl i̱ ji̱ mi lo̱k ɛ näk. Ca riɛt dee liŋ ba riɛt kul liŋ ci mi jiɛɛk mɛn kul nɛy lat ci raan kul nɛn waŋ ni bɛ kul lar gar kä mëë lat kɛ yɛɛr mëë lat kɛ ŋak kä tuŋ jɛn mëë guic kɛn. Bi nɛy kul bä dɔl guan bä thin. So mi kueth kɛn tɛ dee ŋa̱t duɔ lat kɛ thuɔk lat kɛn ca dee cɔl kueth kɛn kɛ discrimination ti mi go̱r ni kɛ nɛy kɔn ji̱ may wut nɔ. Go̱r ni ɣöö bia bä rɛy nuɔɔrä kɛ ɣöö yɛ nuɔɔrä bia mɛ lɛt yɛn bia päl. So the same to dɔk dee kɛn guic inɔ nɔ bä kɛ mɛn jiɛk kɛ kua̱r ci bäntö kua̱r diaal. Kä bikɛ loc wi̱c kɛ kɛn kɛ ben pek rɛɛ ka wi̱c in tɛmɛ ruac kɔn dee jiɛk in tɛmɛ ka̱n guic rɛɛ dɔk kä bi na ka̱n kɛ jiɔk mi cia la̱t. So nɔmɔ jɛn dɔɔ no̱o̱ŋ na ɣöö bi na rual kä social media duŋ nɛn ba päl ba lɛ guic yɛ bia ta̱a̱r bia lɛ guic. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat riɛk Gambɛl la jɛn da̱a̱ŋ guudiɛn riɛk Gambɛl ba luaŋdi. Kä yɛn ji̱ Gambɛl. Ala riɛk Gambɛl, yɛn ji̱ Gambɛl. Ci riɛk ni kɛn duŋ South Sudan. Cia ma luaŋ. Mɛn cia ma luaŋ a jɛn. Ala riɛk Gambɛl ni tin dee ko̱r kap cuɔ̱ŋ ko̱r mɛ. Kɛ ni tin riɛk kä kumɛ Gambɛl. Kɛn dee ko̱r mɛ ja cuŋ. Ala ni tin te riɛk mɔ. Duŋ ŋäc kɛ ro̱o̱diɛn ɣän duŋ la nuɔ̱ɔ̱ra ŋäc ɣän puɔ̱nydɛ ɛ raan. Ɛ raan. Mi cä gɔ̱a̱r bä ɛn PhD dee lɛt gua̱a̱r lɛt PhD ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ thi̱n kä ɛ raan cɛ kɛ kä cɛ the same level cɛ cop. Duŋ la nuɔ̱ɔ̱r rɔ aŋäc inɔ nuɔ̱ɔ̱r cä rɔ ŋäc ɛn la nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r la na gui̱n tɛ ni di ŋuan kä nuɔ̱ɔ̱r ci kɛ rɔ agui̱c ikɛ na. Ɛ jɛn ku kɛn tëk dee lɛ gui̱c la mi nyun nyun. A nuɔ̱ɔ̱r la na guic mi ca wee göör ram nak ɛn tämɛ ɛ kuoth ci kuoth ben göör ni nak kä ni nyuɔn nyuɔn dee nuɔ̱ɔ̱r kawai dee a wee a lɔk lɔk do̱n kawai kɛ guic mɔ lɔk rial ɛ nak ɛ ram thil luɔt. Nuɔ̱ɔ̱r duŋ raan ɛ la ra cɔɔl ɛ raan. Mi ŋäcɛ mi ɛ PhD dee lɛt gua̱n ti PhD ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ master degree dee lɛt gua̱n ti master wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ degree dee lɛt kä level lɛt ŋa̱t ni thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ dee lɛt kɛ liŋ li̱th i̱ kɛ thɔɔk qualification kɛɛl ɛ bɛ ŋa̱c dee kɛ lat mi ci kɛn thuk kɛɛl dee kɛn lat ba the same. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee ji̱ Gambɛl dee kɛ riɛk mɔ kul thuk kɛ dee kɛ rɔ kɛp ni wä kɛ kɔn na dee kɛ rɔ lar kɛ kɔn na. Ɛ ŋu ca cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋäc kɛ jɛ mɔ kä Ethiopia. Mɛ nhiam ɛ dee kɛ rɔ thiec kɛ jɛ kɔn köök kɔn na ɛ ŋu ca cuɔ̱ɔ̱ŋdan ŋäc Ethiopia kɛ jɛ. Mɛ nhiam thop kɔn tëkdan. Gaat kɔn kɛn tekɛ mɔ kɛlɛ kɛ a tɔ̱ ta̱m yieth kɛ ji̱ ri ti riak ko̱r ri ti riak bi rɔ ŋäc Ethiopia mɛ wä riak thi̱n bi li̱w thi̱n. Yieth kɛ Amara kɛ li la rebel kä kumɛ. Abiy Ahmed. Yieth kɛ general. Gaat nuɔɔrä kɛn ti kä federal government. Gaŋ kɛn security jɛ iwec every where kä region ni kɔ̱kiɛn. Gaat nuɔɔrä. Ɛ kɛɛl nɔ yikɛ tëkdiɛn thop kɛ bikɛ Ethiopia dial ɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ wecdiɛn. Ɛ benefit kä Ethiopia bɛ mul la Ethiopia kɛɛliw including Buny themselves kɛ ɣöö kɛn wa gaŋ tɔ̱ kɛ kɛn wa wecdiɛn te rebel thi̱n kua Addis ɛ ɣöö gaŋ. Ɛ guam mɛ mi na bɛ ni Gambɛl ala tax mɛn ku kumɛ la ja mɛn ku la yɛ kumɛ kɛ yɛ kumɛ kuan ɛn ku la cam la yɔw jɛ ɛ citizen la tax. So tax ɛn tekɛ region kä Gambɛl la kua la yak thin. Din kuic ɛn jɛ ɛ nuɔɔrä. Ɛ cɛŋ ca wä dak 50 percent. Dɔ ba ŋun ɛ ŋa̱t di but kä ta̱a̱ ŋuɛ jɛ ca dak jiɛk ɛn tax Gambɛl kɛ nuɔɔrä ci kɛ rɛ guic ɛ naa. Ɛ la na liŋ mëëdan kä official di kɛɛl kualɛ kui̱ mi ca system ben gɛr ca da̱a̱k la 60 percent. Kɛn diaal kan ɣä nuɔɔrä kä tax 60 percent ca kam nuɔɔrä. Ɛ wän ɛ dec mi tëë dec naŋ mi naŋ köör mi go̱r mi ca ri̱c yɛn a thiec mi nuɔ̱n ɛ dec. Bi 60 percent bi ka nuɔɔrä. Ba 40 percent ba kul da̱a̱k kä dör da̱ŋ ŋuan, da̱ŋ diɔ̱k, da̱ŋ ŋuan. Dɔ̱k ba Kuɔmä la cay kä rɛw Kuɔmä kɛnɛ Oppo ba moc kɛ 10 percent. Bi 20 percent bi Anyuak ti kulɛ wee kɛ na ŋuan kɛ bikɛ wä ka̱n 10 percent bi Majaŋni ka̱m 10 percent. Bi 60 percent bi nuɔɔrä ka̱n kɛ li̱w. Kä tax, kä dec. Yɔ mi ku kɔn ben kä term of tax ci nuɔɔrä thop kɛn thol bok. Di̱n thol bok diɛn. Yɔ mi na ben kä tin lɛl bɛ luny bä kä tax in kual ben thop individual ko dee duɔ thop yi ma min thol kɛ la thol bok thol kɛ bɛl ni min kual thop individual a ram businessman. Ne te wä kɔr buny kɛ business ni kɛ nuɔɔrä kɛn te ɣɔk ti kɔk tɔ. Kɛ yaŋ kɛ la thol bok mi di̱t a kan thin kä ɣɔk kɔk every week, every market day duŋ ɣɔk weekly. Inɔ. Yio̱w diaal ɛ ka̱n kɛ tɛ̈k ɣɔ̱ɔ̱k kɛ nyikiɛn. Ɣɔ̱k ti cam ɣä hotel ti ku buny lɛ nööŋ ŋa̱t ɛ tɔ̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn. Nɛy di kök lɔ̱ŋ tin kök kɔc kɔk buny tin ku highlander lɛ ben kuak lɛ ɣööth gua̱a̱m mi ɣööth thil ram kɔk ba bi nööŋ Gambɛl bieyni kɛ tin kɔ̱kiɛn kök ni nuɔɔrä. Dhɛn bär. Ɛ mi cɛ jɔɔc ɛ nuɔɔrä jiɛɛn tamɛ kä Gambɛl. Ɛ ci kɛn ki̱i̱k kɛn kök lo̱k kɛn lar in ɛ kök. Dee kɔk buny dee gak mi a wee kua kɔk yɛn Majaŋ yɛn buny kɛ ŋa̱t kua nyiŋ buny kɔk ci ni kɔk buny go̱r ba wee cam ni ca ɣɔw ti kɔn ŋa̱t ba nyuur ba ŋa̱t thie biɛyni. Ba nyuur ɛ ta̱a̱ ɛ wal. Dee buny dee dukan dial dee töl dee buny rɔ ri̱t kɛ ci kɛn tec dee lɔŋ ɛ nyuur. Dee rɔ ri̱t. Good example mi ji̱ ram mi te kä Ethiopia ɛn tɛmɛ mi guicɛ ku ka̱n kɛ Makɔt. Ku ka̱n kɛ Itäŋ ɛn tharpa. Itäŋ ɛ warda mi te thi̱n wal. Jɛn i̱ te kɛm thi̱n te ɛ warda mi ful li̱i̱ warda. So guamɛ ca Makɔt ca ben establish kɛ 2014. Ca Makɔt ca bi lat la ŋa̱t la wi̱c car kual cɔl Mazuria. Ɛn tɛmɛ buny bäny kɛ li̱w dee te kä Itäŋ i̱ ɣöö ni Mazuria kɛ dial Mazuria ɛn te jɛn kulɛ jɔɔc la rɛɛk in la center in di̱i̱t ɔ. Kä Itäŋ yɛ Itäŋ thi̱n na. Ɛŋu thilɛ Itäŋ na. Ɛŋu thilɛ Itäŋ buny ni ta̱a̱ jiar i̱ mɛ i̱ ta̱a̱ jiar buny ni te kä Itäŋ i̱ ɣöö ni kä Mazuria ɣöö bäkɛ gua̱a̱n ba kuakiɛn mɛn kɔk thi̱n. Ni ta̱a̱ jiar tɔɔt i̱ luɔth kä Itäŋ tekɛ thi̱n kɛ kɛn nuäär tëë tɔɔt i̱ te thi̱n kɛ ɣöö kɔk i̱ nyikiɛn nuäär tin te gua̱a̱n mi nuäär ɣöö kä Itäŋ in diaal ci luɔth mi bɛr thilɛ buɔ̱ny in dee luɔth thi̱n dee kɛ ben kɛn diaal dee kɛ ben gua̱a̱n mi da̱a̱ buɔ̱ny mi i̱ kuɛɛn i̱ nyɛ bär. Kɛ ɣöö ci bɛr ci kɛn ŋɔak kɔk kui̱ economic tin te tenikiɛn kui̱. Ci kɛn ko̱k nuɔɔrä kui̱ population diɛn. So nɔmɔ dee nuɔɔrä mi la nuɔɔrä a ŋäcɛ raan dee kɛ rɔ thiec mi kut kɔn tɛk thop kɔn. Thop kɔn na te wä li̱w ki Ethiopia. Min di̱i̱t ɛ kɔn ko̱k tɔ te kut development lɛ ben bä ta̱a̱ jiaat diaal ba yio̱w ba min jiɛk kɔn. Tin kuc kuany kiɛt ɛ kɔk ɛ la trading system. Ɛ lɛt ɛ kööt ɛ kɔn thin la ŋa̱t ɛ lɛt ɛ ɛn trading system ɛ Gambɛl. Ku lɛt ɛ lɔ̱ŋ ɛ active kɛ te kɔn thi̱n kɛ kɔn. Customer tin bi ŋɔak wun kɔk kɛn kɔn. Mi ku kɔn tɛrɛ lat. Ŋu dee kɔn yak. Guamɔ dee kum Ethiopia dee kɛn thiec kɛ mɛn yak nɛ ŋu. But kɛn kum Ethiopia ni thiec dee rɔ thiec kɛ mɛn yak kɔn ɣöö thilɛ kɔn unity. Kɛ kɔn diaal nhɔk kɔn in kuäär. Ɛn tɛmɛ te kɔn. Kuäär ci mi te gat luaar ɣɔn. Tëë mi leny na kɔn i̱ kɔ̱kiɛn ti mi te raan tɔ̱ tëë mi lät mi la business. Tëë mi leny kuäär ji̱. Ɛ i̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä li̱p gua̱a̱t. Kuäär ci jɛ la source of income mi go̱o̱r ni riaŋ bi gath la tajir. Mɛn banɛ go̱o̱r ɛ wee bat bi kɔn free. Kɛ mi wee kɔn lɔr bɛ te nɛy te wä puur ɛ ka̱a̱k dɔɔr. Bɛ te nɛy te wä puur ɛ ka̱a̱k dɔɔr i̱ ca bi wä näk ɛ bɛr mi wä kɔn lɔr. Bɛ bi na gak bi kam nuɔr dhuun ɔ bi na jal thin bi duɔr ben kɔk Gambɛl bi lɛ kɔk bi ɣɔk kɔn bikɛ jal. So nɔmɔ kärɔ bɛ kɔn nöŋ riaŋ ci kɔn bi riaŋ kä position kɛl mi ala kuäär i̱ jɛn ba go̱r ɔ nɛ dial in rɔ ɛ mɔc cu meth bä ŋa̱t go̱r. Kɛ mi jɛ lɛl go̱r lɛl kɔn bɛr ɔ ɛn ɣöö ci kɔn luɔ̱ŋ kä ɣöö kɔn dial in a ka̱c raar wä ram kuäär a go̱r waw na ci thil kɔn ŋa̱t ɛ kɛ ci thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ba jɛ la thuɔ̱k ɛ mi̱th kɛ na bi kɔn ku mi̱th kɛ thuɔ̱k kɛl ba kam ram kɛl bɛ run da̱ŋ wan run da̱ŋ dhiec bɛ kɛ na. So nɔmɔ mi nuɔrɛ lɔŋ i̱ ca kuɛr thok la la kam kɛ ŋak ba pal wä lɛrɛ gua̱a̱dɛ. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ biɛ liip kɛn ni cɛŋ ɛn ci tɛm bi thuɔ̱k bikɛ rɔ li nyɔk lil kä kɔm kɛn kɔm ni kɔ̱kiɛn tiɛn ni. So guamɔ dee nuɔrɛ dee te yun ti dee kul jiɛn dee Ethiopia ku thiec mɛ nak kɛ nɛy bɛr ɛŋu. Mi ci Ethiopia kä wä jiɔn tam mɛ nak yɛ bɛr ɛ cä luɔt ɛ kui̱ dee kɛn jɔɔk kä kɔn köök kɔn ji̱n ŋi̱i̱c jɛ gɔaan wä kɔn gaat Ethiopia. Dee wa kä mi ŋi̱i̱c jɛ kɔn gaat Ethiopia ŋi̱i̱c jɛ gɔaan wä te nɛ contribution kä Ethiopia. Both kä lia̱a̱dɛ min go̱o̱r tëk nath kɛnɛ income, economy Ethiopia ŋi̱i̱c jɛ te nɛy tet thi̱n, kä te nɛy tet kä sovereignty la buɔ̱m Ethiopia dee wa dee kɛn wä kɛ gɔaa. Bɛr päl nɛy, päl nɛy kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy bi cɔl i̱ ji̱ wä luäk nɛy. But simple go̱o̱r nɛy ni ɣöö mi ci jɔɔc i̱ mɛ go̱o̱r bɛr ɛmɔ, päl nɛy kɛ kɛ, kä nɛy lät ɛ Gambɛl kɛ. Mɛn mi ci kɛn ko̱r kɔn jek ɛ bec, bi kɛn lar kɛn ni ɣöö bi mal ben mi ca bi nyɔk ɛ däk. So guam mɔ dee solution Gambɛl mɔ. A kɛn ko̱r mɔ ni ro̱ŋ dee bɛr dee mi ci kɛn ŋa̱c ci ca nhɔk thi̱n a buɔ̱ny ci buɔ̱ny wee ji̱ federal government cu wä kä jiɛth kɛn ji̱ Gambɛl. Daa jɛn cäŋ dee bɛr kɔt dee wä ni ka Addis dee kɛn wee ko̱r da̱k a ca nyɔk loc thi̱n. Kä dee kɛn a tha̱a̱ny document. Ci kɛn dee nyɔk loc. Mi kɛn ŋa̱c ca päl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɔr la bia ku la̱t. Ɛn kɛ. Ci kɛn dee lɛl. Thilɛ jɛ na ma kä nuɔ̱ɔ̱r in täm. Jɛ kä nɛ ka kä ar skill ɔ ka wuni dhi dundin nyuur ni wula liŋ lɔ kan ma ŋak wa ja wuɔc kini cɛ te riɛk. Ba wuɔc kini ni te. Wuɔc ŋak kan ma kä te kula ma ŋak kɔn dee kɔn kula riaŋ. Dee kɔk. Kum kula kua cuäär na kuala, kuala kɔk mak täm ni. Thal kɛ lat ɛn dee wä dee raan kua ji̱n mi go̱o̱r riaŋ. A ci go̱o̱r history cu kuäär go̱o̱r. Kuäär go̱o̱r ni wä bi go̱o̱r history. Ti lɛ rek ɛn diaal. Bi lat ni kɛ ni kɛ luɔɔn kiɛn bi kam ji̱ kiɛn ti lot kɛ. Mi ci ben kä jaath kuäärɛ ca ka̱m, bi ben ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn in lɛl in bɛ lim. Tin te kutdu, bikɛ jiök wiaa cam nɛm. Ɛ jɛn kuäärɛ nɔ bukul tekɛ history. Ɛ jɛn kuäärɛ la̱t kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ guic jɛn ɛ muɔ̱ɔ̱n ta̱mɛ. Kua̱rkɛ, cɛ Daniel Trump. Duŋ go̱o̱r ni raŋ cɛ dee la kuäär, cɛ kuäär dee la go̱r. But go̱o̱r ni history. Kɛ ɣöö cɛ riaŋ ni wal tëë ni company di̱t ti ta̱a̱ kɛ thi̱n mɛ riaŋ nhial. Go̱o̱r ni history kä ba lar ni wee Daniel Trump yɛ kɔr wi̱i̱ kɛ tɛmɛn. Cuɔ nɛmɛ lat ni kä America mi cua useful kä citizen ni. Kä jɛn go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ji̱ ram mi can mi lɔc can mi go̱o̱r kuak. Ci gɔaa ko̱o̱r dee ya kuäär. Kɛ kuäär kulɛ wä naŋ kulɛ wä naŋ ni kuak bi kulɛ wä kam na. Ci wä kän ni kuak na kulɛ wä mac bi kulɛ wä ler rɔɔl a nyiŋ ku wi̱i̱ kä cam. Kä jɛn in nuɔ̱ɔ̱ri lɛ liŋ rɔ kan ma wa wuɔc ŋak bi cu ten telephone in. A telephone duŋ kɛ la mec tin yiëëth na tɔ nuɔ̱ɔ̱ri dee ŋuɔ̱ni wiɛ cam kan ŋa̱c dee ka raŋ ni di̱t dee na thuk na. Jɛn telephone na bä kɛ lom liŋ rɔ wa wuɔc ŋak ci ŋun liŋ a wuɔc ŋak. Ai kan ma kä kuan riɛl kɔn cie ŋak ban ŋak na. Ɛ kä kuan rɔ ŋak rɛl kä kɔn nɛy tin ban ŋak naŋ kɛ ɣöö ŋak mi wa nööŋä bɛ ŋak nööŋ gua̱a̱m bɛ ŋak lɛl län ɛmɛn bɛ ŋak la̱th kä finance bɛ ŋak gua̱a̱m ɛn bɛ ŋak ŋak wä la̱th. Bi kɔn cu riaŋ kɔn ji̱ cieŋ. Bɛr gua̱a̱m mi lɛt kɛ kɛ ruac lat ɛmɔ lɛt kɛn kɛl. Ca go̱r ram mi gua̱n buath ram mi gɔaa mi ŋa̱c kɛ ci kuak go̱r. But bɛ bɛr bɛ kä represent gɔaa thil puc. Ca bɛr bɛ nak kä ɣöö nak kä nɛɛk bɛ puc. Ca bɛr bɛ nak kä tetdɛ bɛ bɛr ti jiɛk lat bä bɛ bɛr mɛ lät kɛn lat. Kä bɛ kɛ luaŋ gaŋ kɛ ɣöö thil yio̱w ti go̱o̱r. Kɛ ɣöö thil yio̱w ti go̱o̱r bä yɛ position bi luɔth bɛ cuɔɔn bɛ dhil lat kɛ ɣöö ŋäc ɛ ɛŋ wuɔcɛ thi̱n thil mi go̱o̱r thi̱n. Mi bi am. Naŋ ɛ ram mi te kuak ni wä naŋ ɛ ram mi bi lat lat bi wä play ni in tuɔl bär. Naŋ kɛn ram kɛl ɛn ca cuuth kɛn diaal mi thil nɛy di bi jal kɔɔr ɛ go̱o̱r ŋa̱t go̱o̱r kua̱a̱r. Ciɛ tɛmɛ lɛ yɛn a liŋ ɔ bär wee ɛ i̱ ŋak dee woc ɣöö mi ci kɛn mi ci mɛn mi ci wee wi̱i̱ gak i̱ cua na nak gua̱a̱m bi kɛn i̱ wee ba ŋak woc ci ɣöö go̱o̱r ni kuak kɛn. Kä jɛn ciɛ wul cop ni kɛ ɣöö kukɛ nuäär tɔ kuany kɛn tɛm kukɛ la wee ŋak mɛ kɛ nuäär bi ben i̱ jɛn. Ci nuäär cu jiɛn i̱ wee waw ci naar kulɛ wee bär kua kɔm lɛ wee go̱r kɔmdiɛn kukɛn lɛ wee go̱r kɛ bär la kuk bär kɛ lɛ wee kuec naar kɛn. Bi bär cu ya nööŋ ram mi gua̱n luɔm ram mi thil luɔt ram mi mi̱i̱th ba cu lɛ ram mi jɛn dee gɔaa kä ri̱c inɛ mi dee ri̱c inɛ mi dee lɛl kɛ ɣöö ba naar kulɛ ben näk kɛ jɔk. A Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n wa nööŋ ni federal government di ɛ ŋäc kɔn diaal. Ci kuany nuɔɔrä. Nɛy ti a kuany tëë dee ben gua̱a̱k Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti ja̱k jiaak ti ɛn te dee na bä näk ni duël kä New Land kɛ cäŋdäär. Dee raan nööŋ ni bär dee ben jiöŋ ɛ ŋak jiɛn ɛ nak dee raan ben nak ni ji̱ ka̱a̱l mi kɛ cäŋdäär ɛmɔ. Nɛy ti bär kɛ rial kɛ dee lɛl mëë kun ɛ a liŋ ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ wuɔc kɛ Gatluak. Ji̱ thec jiɛn dee te nɛy thi̱n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn nuɔɔrä Gambɛl riɛk ɛmɛ. Ci bi thuk ji̱ wec. Ji̱ wec yɔ bi kɛn bi lɛl ɣöö a bi na duɔ̱ɔ̱c kɛ mac ba ram kɛl mɛ näk bi bär lo̱c jɔk. Bi bär kɛ nyɔk pal ɣöö bikɛ te ni̱n bi na ben nyɔk ba ben nyɔk näk. Yɔ kɛn bäkɛ bikɛ ben go̱o̱nyä Gambɛl nak ɛ nɛy. Ɔ gɔaa ba luɔc jɔk ba lɔ lat. Cia bi lɔ lat ba yɛ lɔ moc yɛ ɣöö bär ba yɛ jiöm wi̱i̱ wä lat ba yɛ ka̱n ba yɛ woc kä lat bi dual. Thilɛ. Kɔn unite ni rɔ la yɛn pa̱nykun yɛn bi thuk a duŋ Gambɛl yɛn official pa̱ny. Ci gɔ̱a̱r ci jek ci gɔ̱a̱r tëë mi cia luaŋ lat ni kä gɔ̱a̱r mi tëë mi cia liŋ puc yɛn bi duŋ Gambɛl thuk. Ci bi thuk ali. Bi thuk ali. Kööni mɛn ku yɛn lɛ play kä Gambɛl jiäk mi jiäk cia ku nööŋ kɔn buar di̱i̱r cia ku nööŋ kɛ nhök yio̱o̱ni. Ɛn tɛɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ kɔn jaa ba kɔn genocide bä. Kɛ cäŋ bɛ ŋɔaŋ nɛy ti dɔ̱a̱r ti ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋäc. Bɛ wee nɛy ti dee kɛn te riɛk bɛ na nööŋ bɛ na bɛ nak. Kɛ dundun ɛ ba ɛ nak yɛn nɛy tɔ̱ni ti kul te i̱ gaŋ kɔm ni tɔ̱. Kɔm ni rɔ biaar rɔ bar rɔ dɔɔr bi yɛn bɛ ni kɛn kɔn ji̱ Sudan jiäk tin tɛɛ ti ku yɛn gaat rɔ lɛ jaa nak tɔ̱ kä Ethiopia. So yɛn cua ŋa̱r nɛmɛ mi bumbum. Go̱o̱rɛ unity palɛ kuan mi ti kuan mi ca inɔ kuan mi ca ijiö ca luäŋ di icam. Kɛn nɛmɛ kuan ya luäŋ kɛ yio̱w ri kual a kam mi kɛ ba nuäär kulɛ bɛ nak. Ɛŋu cia kɛ lo̱k dee yɛn po̱o̱r. Kä dee yɛn ɔmɔ lo̱k yɛn diaal a bɛ kɛn ci ba̱ny wee gua̱a̱r nuäär jɔc nuäär mi la majority wä Gambɛl dee wee mak tɛ mi yɛn diaal a biaal mi ca ku wee ca ŋak woc. Bia wee ci nɛy raan naŋ bi wä ni puɔ̱nydɛ thi̱n. Thil ram mi dɔ̱diɛn naŋ. Dee raan te dee yɛn te ni̱n ɛ ca ram mɔ moc gua̱a̱r moc ram ɛ ca loc thi̱n. I̱ yɛn nuäär te baaŋ cikɛ lat gör cɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö yɛn majority kä yɛn nɛy tin te kuak. Kuak ti nak ɛ yɛ tɔk in diaal tin kual ŋiɛc dee ci kual ŋiɛc dee cɔal luɔc ciri ɛ yɛn bɛt jɛn ŋa̱t bɛt jɛn nuäär. Dɔɔr mi nuäär ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tha̱a̱ŋ a caar thilɛ jɛ thilɛ nɛy ti cäät ɛ kɛ pɛl. Cua nuäär limuth cua gäk. Bɛt jɛn nuäär kua la ka̱n kɛ bi kɛn wul ɔ kam di̱i̱t diɛn kua la mat kɛ dap an tekɛ di̱i̱m kua di̱i̱t lɛ ŋee wun nuäär lɛ nyuur baaŋ ɛŋɛ ni dɔma ci kɛn kɔk. Mak thia̱a̱ŋ thi̱n kɛn ɛ wut yɔl kɛ lɔ bɔm pal gaar ɛ. Ci nɛy nɔmɛ liŋ ɛ bär bi ko̱r wä a gaar wa bi ko̱r bɛn ɛn ɛ bär gaar a bi kɛn ɛ luaŋ nɛy bi kɛn ɛ luaŋ nɛy ti gua cɛ ɛŋ dɔma ci kɔk. Bi tɔw nɔmɛ buɛ kɛ ji̱ wec. Dundun inyuul liŋ ɛ wa ca lat kä social media ŋa̱t ɛ ŋäc yɛn ɛ thuɔ̱k pa̱ny ko̱ cia gak ŋäc yɛn ɛ nɛy rɔ lat kɛn thuɔ̱k. But cia lɛ lɛt ci raar ɛ ko̱k dɔma ci raar ɛ ko̱k mac dun nyuur ɛ ga̱y ga̱y bi ko̱r kulɛ ben bi kulɛ ben wee go̱o̱r dee ci ca ben yan puɔ̱ny mac ba yi bi näk. Thilɛ mi ci ni kɔk. Thilɛ pal. So kɔn nuɔra, mi a cɛ wi̱i̱ dan mi ci Kuoth jiäkni jɛ bɛ kɔn disappear kä banɛ ci ni kɛ dinosaur dan run dan rɔ tɛ̈ ben thil run wɛl yaw ben nhiam ni thil nuɔr mi wee kɛn i̱ kɔn rɔ liŋ gɔaa banɛ rɔ guic i̱ mɛ lɛt kɔn mɛ ti wi̱i̱ dan bɛ kɛn i̱ rɔ wer banɛ thuk kɔn diaal bi kɛn nɛy nan nan te ni gua̱n thi̱n nan nan banɛ thuk. Kä thɔk ci ɣöö thuk na but ɣöö nɛy tɔr i̱ ben bikɛ rot lɛl jiɛ juɔ̱ɔ̱r raan lɛl juɔ̱ɔ̱r bɛ wee ɛn ma jaŋ kɛ rɛy ɛn kuɔm ɛn cay. Ba nuɔr ba jay na rɔ woc thi̱n kä thuɔ̱k na rɔ näk ɛ. Na mɔ dee lat yɛn cä jɛny ɛlɔ̱ŋ kä daa jɛth lɔaac kä kɛ tin guiɛ kɛ nuɔɔr ɛ kɔn nuɔɔr ɛ canɛ jiɛɛk tin lät kɔn kɛ cikɛ ti lɛc bɛ cikɛ bi yɔn ɣöö dɔɔr bä. Inɔnɔ cikɛ wäk ɛ mi dɔ̱diɛn ni bia te mal banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bye bye.